Shiga hkap madat la nga ai Wunpawng mungdan sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga. 2026 ning, March shata 13, lamu kap shata, Hkru ta shata si kru ya shani lu la ai Laiza TV a buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kawn hti shana sa wa na re. Machyinah ginra kata hta sitkawmshin hpyen hpung ni kawn, shanhte kam ai ten hkrup mara, lam maw ni hte lam numshe ni hkan san jep ai lam, nsen nhten ai mung masha ni hpe mu hkrup ang ai rai yang, adup zingri ai lam ni galaw ai re hpe sagawn chye lu ai. Machyinah ginra kata, lai wa lai sa, hkawm sa hkawm wa galaw ai mung sha ni hpe sitkawmshin hpyen hpung ni kawn, mungchying masat hte mung sha ni a lata lang hpung ni hpe sawk jep ai lam, dingyang galaw nga ai re hpe ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mung sha ni hpe sawk jep ai lam, shata na na rai wa sai rai nna, shawoi na hta grau nna sawk jep ai lam, san jep ai lam ni galaw nga ai sha n-ga, ginra kata na mung sha ni pru hkawm sa ra ai rai yang, mare kawmiti salang ni na madi shadaw laika hte sha hkawm sa mai ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Machyinah ginra kata hta sitkawmshin hpyen hpung ni kawn, shanhte kam ai ten hkrup mara, lam maw ni hte lam numshe ni hkan san jep ai hta, nsen nhten ai mung sha ni mu hkrup ang ai rai yang, adup zingri ai lam ni galaw ai re hpe matut sagawn chye lu ai. Machyinah ginra kata sitkawmshin hpyen hpung ni kawn, ndai zawn sawk jep ai grau grau sawng wa ai re hte, ginra kata sengke kashun manghkang, masha sat hkrum ai manghkang ni jahkring hkring byin hkrum nga ai majaw, mung shawa ni shana aten hkawm sa ai lam hta mung, grai sadi let sha hkawm sa ra ai lam sagawn chye lu ai. Sinpraw ginwang ginjaw, Manmaw ginwang, Nbapa ginwang jaw kata na, rung magam gun ni hte mung sha ni shanglawm tsa ginjun rai nna, March shata 13 ya shani, lam makau hkan, nam hkyen jasan jaseng, magam bungli galaw nga ai lam seng ang ai ginra uphkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ginra nga mung sha ni hkawm sa hkawm wa lam hta, yak hkak, dutdang lam n nga hkra hte mare makau grup yin asan aseng tsawm htap na matu, ndai magam bungli hpe galaw ai re lam na chye lu ai. Marang htu sawng ai majaw, lai lam ntsa, daw pat mat ai hpun ni hpe jasan kau ai sha n-ga, mawdaw lam pai hkra grup yin de, lai lam hkyen jasan jaseng ai, mare pyen jau ni hpe san seng lam ni galaw ai re hpe chye lu ai. Ndai magam bungli hpe Manmaw ginwang, uphkang rung kawn woi awn let, ginwang jaw ninghtawn ni hte mung sha ni masha n-gun marai 70 jan, shanglawm nhtawm Munghking mare, Sutngai Zup mare, Namngawn mare, Sutmai mare ni hte makau grup yin hkan galaw la lu sai lam, shi sawk Langyaw Yung shiga jaw da ai re. Namhpakka muklum kata hta seng nga ai uphkang rung hte hkamja dap ni kaw nna, muklum kata malu masha dut ai ni yawng hpe March shata sanit ya shani kaw nna, hkamja lam jep joi ya nga ai lam na chye lu ai. Hkamja lam jep joi ya ai lam gaw, mung sha ni a hkamja lam hte seng nna, dut lu dut sha ai ni hte mari lu mari sha ai ni yawng, san seng ai lusha hpe mari sha lu na matu galaw ai re lam, Namhpakka mare uphkang du salang kaba Sahkung Zewe ya na zawn tsun dan ai re. Ni mung shawa ni yawng hkamja rai na matu, ndai ana ahkya ni hpe kaga de n kap bra wa na matu yawng, ahkam aja rai na, dut lu dut sha ni mung yawng, dai zawn rai na matu yaw shada na, jep ya lam re law, dai gaw jep ai ngu hta, anhte gaw ana rawng jang B pu C pu ni, ndai ana ahkya langai ngai jep mu jang gaw, anhte uphkang, rung hku na gaw, ndai hpe seng hpe pat kau na, ndai ana ahkya rawng ai jep mu yang, seng ang ai tsi rung, hkamja dap de madun rai na, shanhte a lam masan ai, lam madun ai, matsun ai kata kaw bai, dai hku tsi tsi sa wa na. Ndai magam bungli hpe mare lawk salang ni hpe shawng hkamja lam ningmu jahpaw hkaw tsun ngut nna, gat seng dut ai ni hpe bai ana jep ya ai lam, galaw ai re hte jep ya ai ana hpan ni gaw, kap bra wa chye ai B, C, HIV, TB ana ni hpe mung madung jep ya ai rai nna, ana rawng ai seng madu ni hpe gaw seng pat kau ya ai re lam salang kaba matut tsun ai re. Namhpakka muklum uphkang gaiwang kata na mung sha ni sha n-ga, kaga ginra hkan na mung sha ni mung, gun rai ni hpe sa mari lu sha ai ni yawng, hkamja na matu, ana ni laga de n kap bra wa hkra, tau nau makawp maga ya na lam re mung chye lu ai. Ana jep ai lam hta ya du hkra, ana kap ai seng dut ai masha langai mung n nga shi ai hte, ndai bungli hpe matut n di dingyang, shangang shakang na galaw sa mat wa na re lam, seng ang ai salang ni tsun dan wa ai hpe, shi sawk Maji Nunu shiga jaw da ai re. Sawlaw ginwang, Hpawngjaw mare kata, 2026 ning, March shata 12 ya shani kaw nna, sasana shang 75 ning hpring, lungseng jubili hte, nawku dingshawn shang akyu hpyi lamang hpe galaw nga sai re. Ndai hpawng lamang hpe, ninghtoi 12, 13 ya, lahkawng ya galaw na re hte, jahpawt hkying 7 AM kaw na, hkying 8 AM aten du hkra, Karai a mungga, Chyum laika sharin ya nga ai re hpe chye lu ai. Hpawngjaw ginra de USA Assemblies of God Foreign Mission Department kawn shagun dat ai missionary ni hte, Hkawnglamhpu ginra de na Wunpawng amyu sha Karai magam gun ni gaw, 1950, 1951 ning kaw, Hpawngjaw mare de, yu wa nna, sasana shang wa sai rai nna, dai ning hte rai yang, 75 ning hpring sai lam, Shawfa Naw shiga jaw da ai re. Laksan Kampaiti ginra kata hta sitkawmshin uphkang ai aten hta na, KIO asuya bai uphkang nga ten hte, mare kata kani nanghpam lu sha ai masha yawm wa ai hpe mu lu ai re. Sitkawmshin uphkang ai ten hta, kani nanghpam hpe wang lu wang lang dut lu dut sha lu nna nga pra wa ai rai nna, ya aten hta garai n lu tawn jasan ai ni gaw, mare shinggan hkan sa lu sha ai ni ma, naw nga ai re lam, mare masha langai tsun ai re. Ya aten Laksan Kampaiti mare, uphkang rung ni hku nna, mare kata, lam hkan lai wa lai sa mawdaw la ni hpe, jit jep ai lam ni mung, dingyang galaw nga ai hpe mung chye lu ai. Ginjaw ginra, ginwang ginjaw, patsan kawmiti ni hku nna, ginjaw masing hpe Sadung ginwang hte, Kampaiti mare kata na, marai 300 jan hpe tawn jasan ya sai hte, ya ten ginra kata tawn jasan dabang gaw kaga ga bai n hpaw shi ai lam, shi sawk Shawfa Naw shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mi ga.